Da·alo ia 100 Drums Wangala Festival-ko name·e krae aro name·e chu·sokate an·ching da·alo manina man·enga. Meghalayani aro India gimikoni dingtang dingtang biaprangoni ia an·chingni jatni ia festival-o bakko ra·na, an·chingni Wangala chrokgiparangko nina, an·chingni cha·anirangko cha·na, an·chingni gitrangko, music-rangko knana, aro an·chingni culture-ko ma·sina manderang da·alo sokbaenga. Unigimin PWD dingtangmancha Wangala Organizing Committee-ni member-rangni request-ko angona sokata. Anga second-saba anga chanchija. Immediately kam ka·atbo ine anga order-ko on·aha. Lak dongani cheque-ko Meghalaya Tourism-ni gita da·o on·angenko dakenga. Da·o iako an·chingni 100 Drums Wangala Festival-ni committee-ni chairman aro secretary da·o an·chingni Honorable Chief Minister sir-ni jakoniko ra·angenga, hai janma. Indiba da·alo ia Professor Milton-ni segipa lekkarangko detail-o an·ching research ka·kuja. Facts-rangko an·ching sandikuja. Iarangko an·ching sandina nanggen. Sandina nanggen. A·chikrang aro bang·bata North East-ni tribe-rang Indo-Tibetan Burmese tribe-onin ong·kata ine an·ching sakantin uia. Ia the fact. Indiba badia area, badia song, badia biaponi mai dake an·ching re·bachim. Badia ramako an·ching re·a. Iani history-ko an·ching detail-o sandina nanggen. Unigimin re·anggipa jao anga committee ge·sako tariaha. Aro ia committee mijao mangmang misongni skanggipa meeting-ko ong·atjok.